Aio. Aio secret, ao N na tibwa secret aio. Ibukin kabonganaana. Ti a tuangiia ngkai, tai taba. Iai riki n aki kaa, ngke e roko mena i Bairiki. E rin tawatana bwa i Bairiki. Ngke e roko mena i Betio, tawatana bwa i Betio. Ti a tutuitau. Ti a bon kabanea n titoa ake kam waakina aia. Ti a taku ma aia bwa I taku bwa ko nang riki ko kami. Ko nang kabongana inanon tenibong ke abong. Bwa I a tuangiia. Ao bon I taku naba, tai ma are mai mwaina nakon, are, ai kam. I a tuangiia. Ti a tutuitau aio. Ana, ibukin rongorongona ae bwanin. Ao kam kona n nakon Facebook, n taraa arei. N na noori titoa ke tabo ake a na kona n reke iai, bwa kam a kona ni buokaki. Ibukin kabonganaana aio ngkana kam kainnanoa. Kanga kaain te roro n rikirake. Ao tao antai ake tao iai mean nako tanan tikaa ke tao raiwai moamoani. Aia a na kona n buokaki ngkanne. I a tuangiia ngkanne kabonganaana aio. Ao ngaia ngkai kam a noora. Aia, n na buto ni bwaan. Ai tine ngai. Ti te bitaki. Bwa anne ngkanne n ana result te. Ibukin kabonganaana te TikTok. Ngaia a kona n nooria. Ke e na uotia ni kabongana, ke e na uotia ni man, ke e na ko moan kataia ni kabongana. Ao ngaia aio ana result ae kona n nang, okay. Moa fresh, ao ana ibuobuoki ae ngaia ae kona n taraa arei. Kona n tao iai mean nako tanan tikaa i tabem ke tao i ara. Tao tanan raiwa, ngaia ae kona n taraa arei. Buokiia, buokaki man te bwai aio. Tibwa bongana te bwai aio. Ao ngkana e teimatoa ni kabongana, ao kam na noora te result. Tao, taian te namwakaina aio ke tao. Ngke, are tao iai natim ae e rang rotaki moamoana n tao te raiwa ke n te tikaa. Ngaia ko nang buokaki man te bwai aio. Ngaia ngkai, ti bati ni kabongana ao kanga iai te rana arei. Te bitaki ae I ataia ke. A nang tiku. Ko nang reke n ana information anne. Nei asan.